بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Салам маршал ду бусалба вежарашка, йижарашка. Лераме бусалба вежарий, йижарий, Элчано, алейхи салату вассалам, хьахийна долуш долу цхьана шина хьадисе ладугӀур ду вай. Цхьа шина зуда хьокъехь далийна ду цо из. Бухарис далийна долу хьадис ду, Абу Хурайрас боху, Дела реза хила цунна. Дела Элчанца, алейхи салату вассалам, хевшина Ӏаш дара шаьш, цхьа хьенехо, цхьана сахьабичо Элчанна цхьа зуда йийцира, саллаллаху алейхи ва алихи ва саллам. «Я Расулаллах, — элира цо, — цхьа зуда ю-кх», — элира цо. Дийнахь марханаш кхобу цо. Дала хьан мел даийташ долу дийнахь, парз мархий бутт, шаӀбан бутт, кхидолу беттанаш, хӀора ден марханаш кхобуш ю из. Буьйсанаш денъеш дӀаюьйш ма яц из, Ӏибадат деш, Дела хьехош, ламазаш деш буьйсанна дӀаюьйш яц и зуда. ХӀара а ма ду цунна дика, хӀара а ма ду цунна дика бохуш, иштта охьа дагардира цо. «Я Расулаллах, сагӀа доккхуш ма ю и зуда», — элира цо. Бохку боху бакъ ас ойла йича. Шар чохь марханаш кхобуш хьайогӀуш ю иза хӀора ден. Буьйсанна дӀа ца юьйш Ӏибадат деш ю иза, Деле хьасталуш, сагӀанаш дохуш ю иза. ТӀаккха оцу сахьабичо элира: «Валакин хӀетте а, я Расулаллах, — элира цо, — окху шен маттаца шен лулахошна ма чӀогӀа зе деш ю иза. Окху шен маттаца шен лулахошна дегнаш дохадо-кх цо, мотт муьста бу-кх цуьнан», — элира. Дела Элчано, алейхи салату вассалам, сихонца жоп делира: «Ла хайра фиха, цхьа а дика дац цунна хӀинца ахь шега юьйцуш йолу зудчуьнгахь. Ва хия мин ахлин нар, шеко йоцуш жоьжахатин охьалонах ю», — элира. Субханаллах. Окху хьан матто, оцу шен муьста хила болуш болу маттаца лулахошна тар ца ялар бахьана долуш, оцу шен ламазах пайда ца белира-кх цунна, буьйсанна Ӏуьйкъана гӀиттарх пайда ца белира-кх цунна, ша луш долу сагӀах пайда ца белира-кх цунна. Кхечанхьа деана, Дела Элчанна, алейхи салату вассалам, гергахь цхьана сахьабичо элира: «Я Расулаллах, цхьа зуда ю-кх», — элира. Дала шена тӀедиллина долу пхи ламаз-м до цо парз. Дала шена тӀебиллина болу мархий бутт кхобуш ю иза, элира. Кхин Ӏамалш еш яц иза. Важа зуда санна Ӏуьйкъана гӀуьттуш яц иза Ӏибадаташ деш. Денна а марханаш кхобуш яц иза. Пхи парз ламаз до цо. Дала шена тӀебиллина болу мархий, Рамадан бутт кхобу цо. Цхьа кӀеззиг долуш хӀуманца, тахана нахана дала эхь хетар долуш, цхьа кӀеззиг долу хӀуманца сагӀина хӀума дала гӀерташ хьахийра. Далахь, элира цо, Ӏамалш кӀеззиг ялахь, элира олучо, я Расулаллах, бакъ ду, окху шен маттаца цхьанденна зе дина йоцуш, окху шен маттаца цхьанденна дог дохийна йоцуш, хаза мотт болуш, хаза гӀиллакх долуш ю иза. Элчано, алейхи салату вассалам: «Ва хия мин ахли джанна». И зуда ю хьуна ялсаманин охьалонан юкъахь шена йийцина йолу зуда, элира цо. Субханаллах, лераме бусалба вежарий, йижарий, дин мичахь ду хьовсийша, вай вовшах гӀо деш хилар, вай вовшах накъосталла деш хилар, вай вовшах зе ца дар, окху шен мотт сацабар, хӀинца а зе ца дар дин эцчохь ду-кх. Далла буьйсанна юьйш йоцуш, дийнахь марханаш кхобуш, шен да йолуш долу хӀума сагӀина дӀалуш йолу зуда жоьжахати чу яхахь, лулахошца хьан мотт къаьхьа цунна муьста хилар бахьана долуш, тар ца ялар бахьана долуш. Парз ламаз бен ца деш йолу, парз мархий бутт бен ца кхобуш йолу, кӀеззиг нахана дала эхь хетар долуш долу, кӀеззиг хӀума сагӀина луш ял аьлла, далахь окху шен маттаца цхьанденна зе дина яц аьллачул тӀаьхьа Элчано, алейхи салату вассалам, и зуда ялсаманин охьалонан ю хьуна аьлла-кх. Аза веза хилла волчу Дала окху маттаца бусалбанех дог дохорх, зе дарх, питана дарх Дала лардойла-кх вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.